Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. حمدا لله، والصلاة والسلام على رسول الله، لا نبي ولا رسول بعده. وقال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبعلومه في الدارين، يقول: وبغض أهل المعاصي، 343. Ya. وبغض أهل المعاصي. Kemudian, tentang sesuatu yang ada di dalam hati kita adalah membenci para pelaku maksiat. بأن ينكر على فعلهم المعاصي ولا يرضى بذلك. Dengan cara mengingkari atas apa yang mereka lakukan, berbagai kemaksiatan, dan tidak ridha kita terhadap perbuatan tersebut. Kan kito nyingok wong yang berbuat kesalahan, berbuat kemaksiatan, minum minuman keras, nyanyi-nyanyi, nyoget-nyoget, pokoknyo hal-hal yang idak manfaat, yang sampe dio ninggalkan sholat. Tambah lagi, sekarang ini jelas-jelasan narkoba di tengah rami. Kapan ado organ tunggal, rato-rato adolah apo, wong nginek yang palak goyang itu. Ha, macem keno seterum. Kito atau denger dari rumah, mesti kito ingkari. Kito benci perbuatan-perbuatan yang mereka lakukan itu. Sebab itu anjuran dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، وإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Barang siapa melihat satu kemungkaran, hendaklah dicegahnya kemungkaran itu dengan tangannya. Usir. Kalau dio pemerintahan, jangan ditekin. Jangan kito parai, ditolak. Dijauhi. Kalau kito idak mampu, kato Nabi, ngomong bae, ngomong. Juk tahu, ngomongke, jangan. Itu gawe salah, gawe dak bener. Jugo idak mampu, harus benci di dalam hati, tapi أضعف الإيمان, itu serendah-rendahnyo iman. Jadi dianggap kito tu punyo iman, tapi rendah. Kadang-kadang masyarakat ini dengan kebaikan dianyo benci. Kagek di musala, ado majlis, ado acara, dio dak setuju. Marah, ribut, benci, segalo macem. Minta kecikilah, minta berhentilah, ngelapor ke RT, ngelapor ke Pak Lurah, supayo negor wong musola, wong masjid itu. Tapi giliran wong yang maksiat, organ tunggal bedalu-dalu itu, yang bunyinyo mecahke anak kuping, ditalakkenyo bae. Dak berani dah negor. Jadi kito tegur wong itu no. Nyoget-nyoget segalo macem sampe jam 3, jam 4. Dak ado nganggu tidur apo kamu. Oi, dak berani, bunuhnyo. Kito negor dio, bunuhnyo. Bukan musuh. Kau kiro wong masjid dak acak munuh kau. Jangan dikiro wong masjid tu wong baik galo. Mantan preman, mantan wong nakal, mantan nyembelih wong, mantan copet. Segalo mantan di jero masjid tu ado galo. Bukan mereka tu di dalam masjid tu takut munuh kau. Cuma ndak galak. Sudah tu di masjid musola tu kan yang dibaca Quran, yang dibaca solawat, yang dibaca zikir. Masa dak setuju nyebut namo Tuhan, namo Allah? Giliran yang maksiat macem itu, negor lagi dak berani. Nah, itu. Jadi, وبغض أهل المعاصي, kito harus membenci perilaku maksiat. Jangan benci wongnyo. Kalau benci wongnyo, dionyo tu ciptaan Allah. Nah, kalau perbuatan dionyo kadang-kadang terjadi karno mengikuti hawa nafsunyo. Wong jahat, wong item, wong biru, wong kelabu, pendek, gemuk, cepek, sipit, cacat, apo, dak boleh dikatoi. Samo dengan ngatoi roti keras. Roti keras parak tukang muat roti, marah die. "Oi, keras roti ni. Oi, baju-baju be, oi. Nyenyes pulo. Kau muat dak pacak." Nah, samo dengan kito. Dak boleh. Tapi kalau perilaku, Allah tidak pernah mengarahkan hambanya untuk berbuat kejahatan. Kemudian harus ada di dalam hati kita wa mahabbatullah. ومعناها استدامة طاعته واجتناب مخالفته. Mencintai Allah, arti cinta kepada Allah adalah senantiasa mematuhinya dan meninggalkan penentangan terhadapnya. Itu arti mahabbah. Arti cinta itu apo yang dikongkon digaweke, yang dilarang ditinggalke. Contoh bae, contoh. Kalau wong becewekan tu, ceweknyo nelpon, pacarnyo nelpon, minta jemput, ih, tinggalkannyo gawe. Ngawak motor, ngawak mobil, nyemputi betino itu. Gawenyo tahan ditinggalkannyo demi untuk merebut cinta. Nah, cinta itu ada syarat. Cinta itu ada syarat. Yang namonyo cinta harus ada bukti. Itulah yang namonyo pengorbanan. Kalau kita cuman ngomong cinta tapi katik pengorbanan, dak acak. Korban waktu, korban duit, korban segalonyo, korban tenago. Cubolah kalau rumah pacaran, di rumah pacarnyo, ado acara, weh, rajin. Angkat barang, nyuci piring, ngunjal ambal. Kareno ngapo? Biar betino itu mandang dio timbul raso cinto. Demi untuk mendapatkan cinto yang bakal dicintoinyo. Korban duit, datang ke rumah pacarnyo ngawak makanan. Belum tentu dio makan itu. Dak pernah dio makan di rumah. Meli martabak, meli pempek, meli pempek lenggang. Nak ngerebut tadi. Sekarang kita cinta kepada Allah, apo dio? Buktinya. Melakukan perintah, nyawi larangan. Perintahnyo apo, larangannyo apo. Jangan kito ngomong cinto samo Allah, tapi perintahnyo digawekan, larangannyo digaweke. Dak akor. Jadi mesti ada bukti. Bukti kita cinta kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di jero Quran jelas larangannyo apo, perintahnyo apo. Diperjelas lagi oleh Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis-hadisnyo. Sehingga jelas mano yang boleh, mano yang tidak boleh. Mano yang dilarang, mano yang diperintah. Itu juga kalu masih ngelakukan apo yang dilarang oleh Allah, berarti belum normal cintonyo kepada Allah. Dan kalu demi cinta, itulah contohnya Nabi Ibrahim dengan Nabi Allah Ismail alaihimassalam. Ketika Nabi Ibrahim dapat perintah untuk motong Nabi Ismail, Nabi Ibrahim galak ngawikenyo, Nabi Ismail pun ridha nerimonyo. "يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين." Wahai bapakku, lakukan apa yang diperintah oleh Allah kepadamu, walaupun itu untuk memotong aku. Insyaallah kau dapatkan aku sebagai hamba Allah yang sabar. Ini bukti cinta. Artinya, kalu yang namonyo Allah yang merintah, dak katik duo kali. Oh, ini perintah Allah, gaweke. Metuke duit untuk gawe baik, acara-acara kebaikan, membangun tempat ibadat, membantu orang nuntut ilmu, membantu orang miskin, membantu anak yatim, membantu para jando yang perlu bantuan, membantu orang-orang untuk nuntut ilmu tanpa hitung-hitungan. Karena dia sadar bahwa harta yang ada pada diri dia titipan Allah. Jadi, jatah-jatah wong-wong itu ada di dia. Jatah wong miskin ado di dio, jatah anak yatim ado di dio, jatah jando ado di dio. Dio galo yang megang. Allah titipkan ke dio. Ini ku titipke di kau, kau bagikan. Sehingga Allah nyatakan dalam Al-Quran, "Wa fi amwalihim haqqum ma'lum lissa'ili wal mahrum." Di dalam harta kamu itu ada bagian orang-orang yang meminta-minta dan bagian orang yang tidak minta, karena menjaga kehormatan diri dia. Ado wong yang punyo kebutuhan hidup, tapi malu ngomong. Tahankenyo. Idak makan, tahankenyo. Idak minum, tahankenyo. Nak buka mulut minta, idak galak. Padahal salah itu. Dikisahkan dalam kitab Irsyadul Ibad ila Sabilir Rasyad, ada seorang wanita yang muslimah, yang salihah, yang abidah, yang tiap malam dia beribadah kepada Allah siang dan malam. Bahkan doanyo dikabulkan Allah, dio tahu. Tiap dio berdoa, dio tahu doanyo kabul. Tapi satu malam dio berdoa, doanyo idak dikabulkan oleh Allah. Sampe dio tetangis, idak dikabulkan. Sampe dio nangis tadi, akhirnyo dio tetidur. Ya, caro wong nangis kan, kadang tidur, tekeliep. Dalam tidurnyo ado yang datang. Kau tahu dak apolah penyebab doa kau idak diterimo pada malam ini? Dak tahu, jinyo, apolah sebab. Ado tetanggo kau idak makan. Ado tetanggo kau idak makan, idak kau loroi. Akhirnyo, besokan harinyo, pagi-pagi dio berjalan di kampung dio tu. Dicarinyo wong itu, betemu. Ado seorang wanita miskin, memang idak makan, dak katik makanan. Marah-marahinyo. Kau katik aguk, katik otak, bahaso kito ni. Lah tahu awak saro, ngomong idak. Jangan galak nyusahi wong banyak, oi. Kalu susah ni, dak katik beras nak makan, ngomong. Katik duit, ngomong. Jangan diem. Jangan gara-gara perbuatan kau, wong lain laju keno galo. Rezeki kau tu ado di aku. Jatah kau makan tu ado di aku. Jatah kau minum ado di aku. Ngomong. Jangan diem. Aku ndak tahu. Akhirnyo diulunginyo makanan. Dinjuknyo lah makanan tadi, duit tadi dinjuknyo. Jadi akhirnyo belanjo lah wong tadi, pacak masak, pacak makan. Nah, malamnyo lagi doa ibadat, Allah kabulke lagi doanyo. Tuh. Jadi, yo, kito jugo kalu ado wong ngomong dengan kito, susah, dak katik, dak ado pulo kito nak ngenjuk besak. Wong yang susah tu dinjuk kecik be senang. Namonyo dio butuh. Kalu wong rezekinyo banyak, 1000 pia katik hargo. Tapi, wong yang lagi dak katik duit, 1000 pia boleh gorengan. Boleh tahu bunting pulo. Nah, lah boleh tahu bunting. Tahu bunting, mungkin tempe goreng. Jadilah. Namonyo ado rezeki dio. Kalu wong beduit tu, wong yang rezekinyo ado, makanan belebih-lebihan, segalonyo belebih-lebihan. Kito muang-muang makanan itu, pacak dihukumkan haram, kalu sampe tetanggo kito idak makan. Tu. Itu salah satu perintah Allah Ta'ala untuk diperhatikan wong-wong itu. Sehingga disebut dalam Al-Quran, orang yang tidak memperhatikan wong miskin dan anak yatim, itu termasuk wong yang, apa, orang yang, "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Jadi berdusta adanya dalam agama. Dia ngomong cinta kepada Allah, tapi dia tidak memperhatikan orang-orang miskin, tidak memperhatikan anak yatim, tidak memperhatikan orang-orang yang susah. Itu hal yang salah yang dilakukan oleh seseorang itu terhadap dirinyo. Wa mahabbatullah, cinta kepada Allah Ta'ala hanya bisa dilihat dari bukti. Idak pacak cuman diomongke, "Aku cinta Allah." Buktinya? Jadi, kita idak boleh ado istilah malu dengan wong. "Ai, Ustaz, malu men mak ini. Ai, aku kalu mak ini malu. Apo ge uji wong?" Ya, tapi itu tidak ada boleh. Ai, lantaklah, dak boleh apo-apo. Daripada kagek jadi omongan wong. Nah, dia bukan karena Allah didulukannya. Tapi yang didulukannya tu wong. Padahal wong tu kalu ngato ado batas. Lah mati habis. Wong itu mati habis. Sudah tu kito jugo kalu misal ado wong ngatoi seseorang, sampai kabar tu ke kito, jangan langsung percayo. Dak boleh langsung percayo. Dia apo, tolok telik tu tulah. Apo bener kabar ni? Apo yo nian? Bila perlu temui, bila perlu datangi. Sebagaimana Abi Waqqas, Sa'ad bin Abi Waqqas dapat fitnah waktu di Kufah, sampai kabarnya kepada Sayyidina Umar. Sehingga Sayyidina Umar murka dengan Sa'ad bin Abi Waqqas. Akhirnya Sa'ad bin Abi Waqqas waktu datang ke Madinah, dimarahi oleh Rasul, oleh Sayyidina Umar bin Khattab. "Aku dapat kabar bahwa kau mak ini, mak ini, mak ini, mak ini, mak ini." Akhirnyo, waktu Sa'ad bin Abi Waqqas balik lagi ke Kufah, Sayyidina Umar bin Khattab ngirim beberapo wong ngewangi Sa'ad bin Abi Waqqas. Sampai di Kufah, sahabat-sahabat tadi nyelidiki dari satu masjid ke masjid lain. Ceritanya benar. Sa'ad bin Abi Waqqas solatnya tidak benar. Kalau dio solat tidak bener, tidak pantes dio jadi pemimpin. Ini samo kalau ceritonyo. Satu saat, ketemulah dengan seorang sahabat, ditanyo tentang Sa'ad bin Abi Waqqas. Uji dio, "Kalau kamu nanyo, kujawab. Sa'ad bin Abi Waqqas itu wong idak adil. Idak do rato magi dalam ghanimah. Idak adil dalam pembagian segalanya. Oh, ternyata fitnah yang ngatoke Sa'ad bin Abi Waqqas solat idak bener itu dari mulut wong ini. Difitnah dari mulut wong ini. Ternyata bukan begitu aslinya. Dari mulut wong ini nyebarlah ke masyarakat. Timbulnya akhirnya fitnah. Jadi Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas terasa terzolimi dengan omongan itu. Sa'ad bin Abi Waqqas ini termasuk 10 sahabat yang dijamin masuk syurgo. Idak mungkin solatnyo salah. Idak mungkin akhlaknyo idak bagus. Karena lah dijamin masuk syurgo. Tapi kenyataan begitu, ternyata wong ini yang menfitnah. Kalau dak salah namanya Abu Sa'adah. Ha, akhirnya dia terasa terzolimi dan Sa'ad bin Abi Waqqas ni satu waktu Rasulullah masih hidup, dia nemui Rasulullah, dia minta doake, "Ya Rasulullah, doake aku supaya aku ni termasuk salah satu wong yang kalau berdoa cepat kabul." "Iyo," ji Rasulullah. Ha, cuman Rasul mesen, "Halalkan makanan kau, niscaya doamu cepat terkabul." Dia ngomong, "Ya Allah, wong yang menfitnah aku tu panjangkelah umurnyo, panjangkelah kemiskinannyo, dan panjangkelah fitnah kepada diri dio." Tuo wongnyo akhirnyo. Yang fitnah Sa'ad bin Abi Waqqas tadi, sampai tuo, sampai alisnyo ni turun. Bulu alisnyo ni turun. Janggutnyo panjang. Miskin hidupnyo, melarat. Tapi walaupun dio tuo miskin tu, galak nganggui betino. Nego-negoi betino, gadis liwat. Jadi awak tuo, gawe model itu jadi fitnah. Jadi omongan wong, "Ai, wak lah tuo. Masih be." Apo ji dio? "Aku keno doa Sa'ad bin Abi Waqqas." Penyebar fitnah tu. Jadi dak boleh khobar tentang seseorang tu langsung diterimo, dak boleh. Diselidiki dulu, selidiki dulu. Jangan kayak kentut wong langsung dikentutke pulo, jangan. Selidiki. Sudah diselidiki, lah tahu pas, tanyo, ha, baru. Dak boleh dibenci. Kata Imam Ghazali, kalu kamu nyingok wong berbuat kesalahan, jangan dibenci. Jangan dihino. Ye, doake. Sebab tidak ada sulit bagi Allah untuk muterke, untuk muterkan kesalahan wong itu kepada dirimu. Kalau kau mandangnya dengan kebencian. Arti kebencian tu dikato-katoi. Tadi kan bughdu ahlil ma'asi, membenci para pelaku maksiat, tapi dalam hati. Ini dikato-katoi nang, dioce-oce ke. Sehingga dengan ocehan kita, wong tu jadi malu. Kalau yang tadi bughdu ahlil ma'asi fil galab. Di dalam hati. Dioce ke si anu tu macam ini, macam ini, macam ini. Mestinya kata Imam Ghazali didoake supaya dia berubah jadi baik. Karena kalau dioce-oce ke itu, akhirnya dianyo malu. Nah, kagek kesalahan diri dio, Allah pindahke ke diri kau. Idak sulit bagi Allah Malik. Allah ngatur alam semesta ini idak ado sulit. Pacak be terjadi. ومحبة كلامه بأن لا ينكر شيئا مما فيه، ومن علامات محبته إكثار تلاوته، إذ من أحب شيئا أكثر من ذكره. Kemudian mencintai kalamullah, mencintai firman Allah dengan cara tidak mengingkari sesuatu pun daripada apa yang ada di dalamnya, dan daripada mencintai Quran tadi, banyak macanya terhadap firman-Nya, sebab إذ من أحب شيئا أكثر من ذكره. Sebab orang yang mencintai sesuatu itu, niscaya ia akan banyak sering menyebutnya. Kato ulama, kalu Allah Ta'ala nak ngajak seseorang ngomong, Allah timbulkan, tumbuhkan pada hati wong itu kegemaran membaco Quran. Kalu Allah nak ngajak wong itu ngomong, Allah tumbuhkan kegemaran dio maco Quran. Karno kalu kito maco Quran tu samo berkelakar samo Allah. Allah tu ngomong di Quran. Nah, kito maconyo, mako itu dianjurkan maco Quran tu tahu maknanyo. Sampai ado ustaz yang berpendapat, siapo maco Quran dak tahu artinyo, lemaklah dak usah maco. Ha, ustaz yang model macam ini gancanglah kirim ke jero hutan. Dak bolehlah ngomong macam itu. Mestinya dianjurke bapak ibu supaya lebih memahami. Cak boleh dua ayat, baco artinyo. Baco dua ayat, baco artinyo. Supayo lebih memahami. Cari Quran yang ado, kan lemak dengarnyo. Idak tahu artinyo, dak usah maca Quran. Jadi maca apa? Dalam kitab Kasyifatus Sajah, kato Syekh Nawawi, bacaan yang kito dak tahu artinyo, katik guno, kecuali maco Quran. Biar dak tahu artinyo, ado manfaat. Sebagaimano diumpamo dengan satu kisah, seorang cucung ngelarang kakeknyo ngaji tanpa tahu arti. Uji dio, kau mbek sangkek. Inget dak kamu dulu, ado sangkek yang dari rotan? Zaman dulu di Palembang ni ado sangkek dari rotan muatnyo. Yang sangkek Cino dulu galak ngawak. Apa? Bukan pempek. Pokoknyo kalu belanjo, sangkek tu ado. Ana nemui tu. Uji yainyo, "Nah, kau turun ke sungai tu, mbek banyu make sangkek ni." Mbek banyu, naik pocok. Metu lagi. Turun lagi, mbek lagi. Uji cucungnyo, "Yai, mano nak ngembeknyo banyu ni? Sangkek ni tebok." Ha, ji yai, itulah, Cung. Wong maca Quran tu biar dak katik artinyo, mersihke atinyo. Sangkek tu biar kau dak boleh banyu, sangkek tu bersih. Bersih dak? Ya bersihlah, dicuci. Mbek banyu naik, lepas banyu. Dak ada leket. Nah, samo dengan wong ngaji dak tahu artinyo. Tapi nyinari hati. Mersihkan hati. Ha, tapi kalah Quran ni dengan HP. Cobo jingoklah. Idak katik wong tiap hari dak nyekel HP. Tiduk diajak, kamar mandi lagi diajak. Nak gilo, mising sambil main HP. La haula wala quwata. Halo, di mano? Anu, Ustaz, lagi di WC. La haula wala. Nah. Aduh. Lagi kamar mandi, Ustaz. Lagi, ya Allah, kau gawak. Kalu la ngawak HP kamar mandi tu, aduh, apo be yang dijingok. Nah, ini berhari-hari main HP bejam-jam, telumah, tekurep, temiring. Quran jangan ke nak dibaco, ditepak lagi dak. Mak taroilah dak ado nepak Quran, tapi maco yang hafalan be. Apo Yasin, apo Tabarok, apo-apo. Idak dimegang dio Quran, tapi dibaconyo, namonyo ado bacaan. Ini yang hebat lagi, jero HP tu isinyo macem-macem. Gambar BF lah, foto porno lah, wong tebuka aurat lah, betino yang dak nutup aurat. Semayang digawak. Dikantongi HP. Idak malu apo dio? Ngadep Allah ngawak gambar mak itu. Bedoa. Minta ngan Allah. Doa idak kabul, ribut. Padahal dio dewek lah tau nah. Kantong kau tu ado maksiat. Tu, jadi kalu kito mencintai kalamullah, hidupkan HP, buka wong ngaji. Ado 12 imam Masjidil Haram. Pilih bae senang yang mano. Kito idak pacak ngaji, denger wong ngaji. Kuping cucuk istuo itu nah, genset. Ah, cucukke sambil denger wong ngaji, sambil denger wong maco solawat. Karno wong yang maco solawat, wong maco maulud, maco solawat, itu wong ngamalke Quran. Wong ni galak ribut, "Oi, kamu ni hadro-hadro, maco solawatan terus, Quran tu nak baco." Kau maco Quran, belum tentu kau ngamalke Quran. Kami ni maco solawat, ngamalke Quran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu. Perintah Quran. Bersolawatlah. Jadi wong yang selalu maco qasidah, selalu maco solawat, itu wong ngamalkan isi Quran. Lebih tinggi nilainyo. Tu. Padahal dio tahu bahwa Al-Quran itu akan menemani dio di dalam kubur. Diterangkan dalam sebuah hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, di saat seseorang sudah dimasukkan ke dalam kubur, dio akan ditemani oleh seorang yang wajahnyo macam wajah dio. Ngewangi dio di dalam kubur. Ditanyo, "Kenal dak kau dengan aku?" "Idak kenal. Siapo kau? Tapi ngapo rai kau macam rai aku ni?" "Aku adalah bacaan Al-Quran yang kau baco waktu di dunio dulu. Allah nyerupoke aku dengan rupo kau, ngewangi kau kagek sampe hari kiamat." Kito biar rumah bagus, hidup dewean, ngkerik jugo. Apel, anggur, jeruk, makanan, pempek cukup. Cuman dewean. Rumah besak, lampu hidup, dewean. Medu jugo. Tambah lagi lubang kubur, gelap gulita. Tapi kalu ado rewang, wong duo, ya anu berani. Ah, biasolah aku kalu tu. Padahal keluntung uji buri sano. Nah, dio pulo itu. Lebuk, nah. Nak berangkat ngancapnyo itu. Giliran duduk, ado kelebat wong liwat, nyentak dio itu. Ketakutan. Lubang kubur, HP, mana ada jaminan HP? Bahkan main HP pacak nyadikan azab. Tapi kalu gawenyo tu bener, untuk nyambung silaturahmi, untuk betemu sahabat, mengetahui info-info kebaikan, bagus. Khobar-khobar ngajak kebaikan, jadwal majelis, dibagikan amalan, bacaan-bacaan, boleh, bagus. Bahkan boleh pahalo kalu kito nyebarkan amalan ke sikok wong, wong itu nyebar ke grup, dalam grup ado 120 wong, maco galo. Ngamalke galo lah banyak dapat. Yang ini rombongan SMP dio lain, SMA dio lain. Waktu dio kuliah lain. Ado tigo empat grup yang besak, dikirimnyo galo amalan itu, diamalke wong. Bukan main pahalonyo. Mak itu jugo wong yang ngirimkan foto-foto maksiat. Berapo mato yang nyingok, sebanyak itulah dio nanggung dosonyo. Jadi, kalu ado wong ngirim foto maksiat, batas kito hapus. Batas kito hapus. Terserah wong lain nak ngirim. Batas kito hapus. Jangan melok ngirim. Nah, kito boleh ngirim misal ado foto telanjang. Foto telanjang. Artinyo foto telanjang tu yang nutup aurat. Cuman dari perut ke pucuk terbuka. Boleh kalau banci. Misal banci dak bekutang, dak apo-apo. Kito bagikan foto banci dak bekutang, dak bedoso. Lanang tu. Oh, ustaz, bedoso ustaz ni. Gambar dak bekutang ini dibagi-bagi. Banci tu. Lanang dak apo-apo ngawasnyo. Ye, cuman ado isinyo, itu tu suntik. Bukan asli. Walaupun dia tu kempet, kalau asli berdoso. Itu tu banci, dak apo-apo. LGBT. Ye? Ha. Misal kalau ado. Macem-macem zaman ini di WA tu. Kucing nyoget, ado. Kucing nyanyi, ado. Kapan-kapan kucing pacak nyanyi. La haula wala. Kemudian, ومحبة رسوله، لقوله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. Sabda Rasul sallallahu alaihi, mencintai Rasulullah, sabda beliau, tidak sempurna iman seorang hamba. Tidak sempurna iman salah seorang di antara kamu hingga Allah dan Rasulnya lebih dicintai olehnya مما سواهما, daripada sesuatu selain keduanya. Jadi harus diutamakan mencintai Allah dan Rasul. ومن علامات محبته صلى الله عليه وسلم اقتداء به والاستعمال سنته واتباع أقواله وأفعاله وامتثال أوامره واجتناب نواهيه والتأدب بآدابه في عسره ويسره ومنشطته ومكرهه، أفاد ذلك الرملي. Dan tanda daripada alamat mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, الاقتداء به, adalah mengikuti jejak beliau. Mengikuti Nabi ni bukan ibadatnyo be. Macem kito ngomong العلماء ورثة الأنبياء, ulama tu pewaris Nabi. Ulama bukan warisi ilmu be, warisi hinaan, warisi fitnah. Nabi tu difitnah, dihino, hidup susah, dibenci wong. Itu pasaran. Dibenci wong tu pasaran. Kito, wong dak setuju dengan kito, diemke bae, talakkelah. Allah dengan Rasul, Allah tu zat yang maha sempurno. Nabi yang paling sempurno. Sampe sehari ni, wong dak setuju. Wong idak setuju samo Allah. Sampe sehari ni, wong idak demen dengan Nabi Muhammad banyak. Tambah lagi kito. Kalu ana cuman sikok. Kalu gawe kito bener, jalanke terus. Talakkelah nak ngomong. Kalu gawe kito salah, beneri, karno wong itu sebagai dokter untuk kito. Rai kito ado coretan item, ditegur wong, nak marah dak? Jangan marah. Ustaz, rai Ustaz ado item. Oh iyo. Buang bae. Ubat. Jangan nak marah, nyinyis pulo kau ni. Cudian. Jangan. Tapi kalau ngatoke rai kito ado item tapi dak katik, talaklah. Berarti dia menfitnah kito. واستعمال سنته, menjalankan sunnahnyo beliau. واتباع أقواله وأفعاله, mengikuti ucapannyo dan perbuatannyo. Apo yang digaweke Nabi, peloki. Nabi make siwak, make minyak wangi, make celek mato. Ha, Nabi caro di pasar, metu rumah, masuk rumah, kamar mandi, caro tiduk, bangun tiduk, nak solat, solat, setelah solat, makan, dalem begaul. Nabi makan kambing. Makan jugo kito kambing, apo? Darah tinggi, katik. Tanyolah ke dokter. Kambing itu kolesterol paling rendah. Kolesterol terendah tu kambing. Kalau yang masih besaklah sapi, kolesterol. Kalau kolesterol yang tinggi, bebek. Karena dia terbang. Oh, ya ji wong, Ustaz, kambing tu darah tinggi. Hati-hati. Makan tahu dengan tempe itulah darah tinggi. Eh, dak, Ustaz. Tahu tempe bagus-bagus, ah. Tiap hari. Naik darah. Kena empaske piring ni. Tapi kalau kambing tiap hari, katik wong marah. Makan daging tiap hari, katik wong marah. Cuman yang salah kito ni sikok, salah berlebih-lebihan. Palak kambing sikok, pukangnyo sebelah. Itulah berlebih-lebihan. Kalau di Mekah, di Madinah, ado Syari Haji itu, tempat pasar makan. Iwak, kambing, onto, makan di situ. Beli ke senampan. Ado kambing, ado nasi. Kito wong limo idak habis itu. Wong limo idak habis. Temengas. Hah. Kambing banyak. Dak habis. 60 rial, 70 rial sikok wong. Kito minta nasinyo duo, kambingnyo tigo. Cuman makan wong limo. Nasi sikok wong tu pacak dimakan kalau wong kito, wong tigo. Kambingnyo kan agak dikit, beli tigo. Lain hargonyo. Udah. Kito wong limo mengas. Wong Arab dewekan. Makan sebelahan. Kito nah, wong enam, wong limo. Dio, tap, tup, tap. Kan adat dio. Adat dio. Bahkan kambing ikok-ikokan, onto ikok-ikokan tu dipanggang. Karno dio tu sistemnyo masuk tanah. Jadi lah disiang kalau macam, tidak ditetak-tetak, masuk ke tanah. Masak, angkat. Dihidangke pucuk nasi. Dan keduo, di Arab tu mubazir. Dak habis, buang. Dak habis, buang. Bungkus plastik, buang. Sistem buang di Mekah. Karena kalau di sanjo rumah wong Arab, galak dibuangnyo. Khalas, khalas, tum, tum, tum. Wen, buang aja. Jiku jangan. Iyo, pinta, ngok balik, kawan di maktab makan. Kawan-kawan di maktab, bangunke malam-malam. Atau pagi kek diangetke. Sayang, kambing yang besak-besak. Yo kambing dak tanggung beli ke kito. Sikok nian kambing belah empat, sikok nampan tu seperapat, seperapat, seperapat. Besak kambing. Ya Allah, yang dimakan Nabi segalonyo ubat. Yang salah itu kito makannyo bela. Nah, makan ni ado duo, kebutuhan dengan keinginan. Pempek tigo ikok cukup. Kalau makan sampe 10, itu keinginan. Tambah lagi pempek tahu. Cecel cuko kentel itu. Limo tumpes. Tahu besak itu. Belah duo. Rendamke di dodo jadi model ini. No, limo. Itu bukan lagi makan, bukan lagi kebutuhan. Sudah keinginan. Pecak muat, sang kerupuk pulok. Masih muat, pempek telok pulok. Itu sudah idak benar. Limo, 10, duo, tigo, rasonyo mak itulah. Kita makan duo, mak itu raso pempek. Hatta kita makan sekarang, dengan raso pempek kita makan umur 5 tahun, mak itulah raso. Dari dulu pempek tu mak itulah raso. Pempek dos mak itulah rasonyo. Gegodo mak itulah. Pempek telok mak itulah. Pempek tahu mak itulah. Dari dulu. Makan duku. No, ngoyoi. Habis sekilo. Keliwatan. Sekilo habis rasonyo mak duku itulah. Habis limo biji, macam itulah. Nah, yang paling ngerusak hidup manusia ni mengikuti keinginan. Yang ini yang dilarang. وامتثال أوامره واجتناب نواهيه. Mematuhi berbagai perintah beliau dan menjauh yang dilarangnya. Firman Allah, "ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا." Apa yang diperintahkan oleh Rasul, ikuti, yang dilarangnya tinggalkan. والتأدب بأدبه, dan beretikalah dengan etika-etika beliau. Cara beliau berpakaian, bermasyarakat, bertetangga, segala macam. وفي عسره ويسره. Di saat ia susah dan di saat ia kaya. ومنشطه ومكرهه. Di kala ia senang dan di kala ia dibenci. Demikian penjelasan Imam Ramli. وصحابته لقوله صلى الله، الله الله في، الله الله في أصحابي. لا تتخذوهم غرضا، فمن أحبهم فبحبي أحبهم، ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. Takutlah kepada Allah, takutlah kepada Allah dalam hal para sahabatku. Janganlah kalian menjadikan mereka sebagai sasaran. Maka siapa saja yang mencintai mereka, فمن أحبهم فبحبي, maka dia mencintai aku. أحبهم, aku mencintai mereka. ومن أبغضهم, barang siapa membenci mereka, berarti dia telah membenci kula. Maka ia membenci mereka. Nah, tu. Jadi orang yang ngehino sahabat Nabi, benci dengan Sayyidina Abu Bakar, benci Sayyidina Umar, benci dengan Sayyidina Utsman. Itu berarti dia telah menyakiti hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang telah menyakiti Rasulullah, ومن آذاهم فقد آذاني، ومن آذاني فقد آذى الله. Siapa yang menyakiti mereka, maka dia telah menyakiti aku. Siapa menyakiti aku, berarti sungguh dia telah menyakiti Allah. ومن آذى الله يوشك أن يأخذه. Dan siapa saja yang menyakiti Allah, niscaya nyaris tidak bisa dihindari, pasti Allah akan menyiksanya. La haula wala quwata illa billah. Hati-hati kamu bermasyarakat, bekawan di medsos, di pasar, di pergaulan, kadang ketemu dengan orang-orang yang membenci sahabat Nabi. Hati-hati. Semua itu mendatangkan murka Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam bishawab.